Otavalo informa. 6 de junio punllatami Otavalomanta mashikuna, shinallatak tayta alcalde Mario Conejo, mashi Melba Guarderas, Asamblea Nacionalman rishka kan mashi Gabriela Rivadeneira mashita achimamata hapinkapa Yamor Raymita yanapachun. Shinallatak Escuela de Artes wawakunapash banda municipalwan mashikunapash rikuchishka kan paykunapak tushuyta, takikunata. Ashtawankarin mashi Gabriela Rivadeneira ari nishpa sakirishka kan, imashina tayta alcalde Mario Conejo, mashi Melba Guarderas mañashkakunamanta. Ima nishpaka ñami Yamor Raymipaka achimamata charinchik. Alcaldía Otavalo. Cumplimos.